Пышак, вот олжа заттан, трофей, согыстан немецкий заттан винтовка М98, бир сондай, мутып калдым. Это немецкий штык-нож, это с немецкого этого, это трофейный олжа, это добыча, олжа. Короче говоря, вот так играть игру, пышак пан ойнайды. Берёшь такую кучу, делаешь песка, вот так собираешь кучу песка, вот так. Ну, большой такой кусок делаешь, песок, вот так. Кум саласынъ, булай бир зат. Бу, это, булай. Оны сен аласынъ булай. Энъбектен булай алады пышак. Мынав энъбек, это родник. Родничок здесь. У человека, у ребёнка не забивать. Булай алады, булай пышак. Мынав энъбек, вот так бармакка саласынъ булай. На палец большой кладёшь, вот так. И вот так, чтобы она попала сюда. Понятно? Вот так, воткнулся. Вот здесь воткнулся. Теперь, если воткнулся, теперь мой этот там, манълайыннан, со лба. Теперь иду. Вторая уже идёт так. Видишь, воткнулся. Теперь, значит, у меня идёт с носа, бурыннан. Булай. Видишь? Туьсти. Энди затыннан, подбородок. Подбородок. Як это, да, як это. Ну, это челюсть, булай, булай, булай алады, муна ерден алып. Ой, видишь, уже. Сейчас попробуем. Ну, давно уже, сколько лет. Вот, солай. Теперь, значит, мине булай алып, мунадан таслайды, мунадан. Мине, плечи. С плеча, с плеча. Ну, сейчас не упал. Надо, ну, это просто сам принцип поняли, да? Потом булай этеди, булай, мине, шыганагыннан, с локтя кидаешь. Должна воткнуться так. Потом отсюда кидаешь. Потом отсюда кидаешь. Запястье. Потом муна заттан, юмырыктан. Мине сен бармаклардан, с пальца большого. Экинши бармактан. И это чё, сколько человек играет? Это, ну, много играет, и 5, и 10 человек может играть. Мынав уьшинши бармактан. Доьртинши бармактан. Бесинши бармактан. Так, мынав коькиректен. Ой. Ну, это если я уже вот так упал, уже я проиграл. Должен другой. Ну, это так как я играл, кто его знает, сколько лет назад, да, это было я в детстве, представляете, это вам даже самому не верится теперь. Вот так. Курсагыннан, с живота. Потом муна заттан, с колена. Ой, подожди, вот так. С колена. Отсюда. Понятно?